Ӟечбуресь! Эфирын «Иворъёс» но ӝытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Коронавирусэн черламъёслэн лыдзы йылыны кутскиз. Соин валче вакцинация пумысен вераськон аппарат кенешонын валтӥсез луиз. Нокинлэсь юрттэт возьматэк, озьы вуэн кылдэм шугъяськонъёссэс сэрто-пертчо Балезино ёросысь Ӟатча шурын улӥсьёс. Элькунамы огъям «Эктоника», «Бабушкина дача», «Панамский канал» фестиваль ортчиз. Мар тунсыкоез вал? Коронавирусэн черламъёслэн лыдзы йылыны кутскиз элькунамы. Туннэ 53 выль учыр пусъемын. Соин валче вакцинация ортчем аппарат кенешонын валтӥсез вераськон вал. Удмуртиын коронавирус инфекцилэсь вакцинация ортчытон интыослэсь лыдзэс йылтозы, 100-озь вуттозы. Озьы нуналаз 5-6 сюрс адямилы прививка пуктыны луоз. Туннэ нуналлы элькунын вакцинацияя 63 пунктъёс ужало, 12-ез соос пӧлысь интыысь интые ветло. Ватсаса пунктъёс та арня куспын усьтӥськозы. Прививка лэсьтыны выль висъетъёс ёрос но кар эмъюртъёсын но поликлиникаосын ужалозы. Озьы ик интыосы потаса вакцинация ортчытозы. Ижкарысь шор площадьын но вакцинациез азьланьтозы. Озьы ик мобильной огъетъёс пӧртэм ужрадъёсын сылозы. Кылсярысь, Вавож ёросын Гербер шулдыръяськонын, Лудорвайын «Агропроф» фестивальын, Кизнерын тазалыкъя форумын. Люди хотят вакцинироваться, но хотят, чтобы это было доступно, чтобы не было необходимости там 1,5 часа ехать на автобусе, потом вторую вакцину ставить и так далее. Не у всех есть возможность на машине доехать. Соин ӵош Элькун тӧро Александр Бречалов Элькунысь Роспотребнадзорен ӵош кутэм решенизы сярысь ивортӥз. Трос адями люкаськоно куд-ог ужрадъёсъя уретонъёс пуктэмын луыны быгатозы. Нам придётся, мы вынуждены принять решение об их запрете или, по крайней мере, переносе. Речь идёт в первую очередь о рок-фестивале «Улетай». Мы будем смотреть сегодня, завтра, каждый день оценивать ситуацию. Вполне возможно, что примем решение на некоторое время фан-зону закрыть. Тодады вайытом, та дыре Ижкарысь Киров паркысь фан-зонаын Европалэн футболъя чемпионатысьтыз шудонъёсты возьматон радъямын. Александр Бречалов верамъя, уретонъёс гудырикошкон кутсконозь возиськыны быгатозы. Елена Плотникова, Юрий Зелененький, «Иворъёс». Дэбес ёросысь ньыль гуртъёсын: Данёк гуртын, Ар гуртын, Леса гуртын но Варниын выль медпунктъёс ужаны кутскизы. Вань масапъёсты туала ужан оборудование басьтэмын: дефибриллятор, электрокардиограф, нылкышноосты учкон но процедурной висъетъёсы тӥрлык. Фельдшер-акушер пунктъёсты «Здравоохранение» йӧскалык ӵектосъя пуктӥзы. Нокинлэсь юрттэт возьматэк, озьы асьсэлы гинэ оскиськыса вуэн кылдэм шугъяськонзэс сэрто-пертчо Балезино ёросысь Ӟатча шур гуртын улӥсьёс. Куинетӥ арзэ люкетэн-люкетэн вошъяло сыномем ву гумыоссэс. Со понна котькуд толэзь кӧня ке коньдон бичало. Соин гумыос басьто, экскаваторлы дун тыро. Светлана Добрякова пыр-почгес. Кӧня ар пала дыр отчы тани лэсьтӥмы, катысен кутскыса, отчы со палаз. Получаем, ну, кӧня со, метров 100-200, может. Балезино ёросысь Ӟатча шур гуртысь Павел Владыкин возьматэ гуртысьтызы ву гумыослэсь ортчон интызэс. Туннэлы ӝыны иськемлэсь ятыр гумыосты вошъязы ни. Трос интытӥ турбаос сисьмо, виян кутско. Ачимес люкаськыса лэсьтӥськом ас сямамы, ас поннамы. Арлы быдэ лэсьтӥськомы. Тӥяське, калыкен люкаськиськомы. Экскаватор отьтать вераськыса ужаськом, ачимес вошъяськом. Нош гумыос котькуд ар пасясько. Берлозэ музъемысь потыны ву кутскиз сӥзьыл. Ас понназ озьы ик бӧрдаса улысал дыр но, сое ӧръязы. Мужиклы мон верай вал, отчы шуко, лэсьтоно ни маке, ӧръяно. А то быдэс сюез куашкалоз шуса. И шофёр понӥз но тӥни отчы, озьы со бызе ни. Ялт куать толалтэ уд лэсьты. Тем более музъем мур кынмемын вал. Тӥни отчы лэсьтӥм сӥзьыл. Тӥни колонка дорын копамы. Экскаватор уг басьты музъемез. Куалэн да, мар да, вамен да турскын марым карыны. Кыском тань, лэсьтом вуэз. Тамак карод. Материал басьтэмын, ӧвӧл-а? Басьтэмын ни бен. Оло кӧня рулон со басьтэмын, клубын пыртылэмын. Лэсьтом тань. Туэ гуртъёслы шӧдтэк шорысь юрттэт вуиз ик. Бадӟым Варыж муниципал кылдытэт, кытчы пыре Ӟатча шур, «Определяем будущее вместе» ӵектосын куара сётыса 100 сюрс манет утӥз. Соин гумыос басьтӥзы. Муниципал кылдытэтын проектъёсъя ужзы сярысь верано ке, инициативное бюджетирование ӵектос улсын Бадӟым Варыжын водобашнязэс воштӥзы, та дыре сюресъёссэс волято. Будут у нас дороги, будет у нас вода, будем переходить на проекты по благоустройству детских площадок. Детских площадок и мест отдыха населения. Есть у нас и другие идеи. Это сделать музей закрытой старой школы, школу памяти. Проектъёсын ужаськом калыклэн мылкыдыз ваньын, шуэ кивалтӥсь. Ӟатча шурын кылем арняе но элькун инъетэн ужрад ортчиз. Татын улосчизылы Николай Вахрушевлы буре ваён пул усьтӥзы. Вал ӵектон, Ӟатча шур пичи гурт шуыса, пулэз артысь Бадӟым Варыже интыяны. Отын сое тросгес адями адӟыны быгатысал. Но гуртоос чутрак пумит кариськизы. Гуртмы улэ, калыкмы вань, соин ик монумент пул татын мед улоз, огкылысь шуизы Ӟатча шуръёс. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Удмуртиын сӥлё выжыысь шуро таза пудолэн лыдыз ар куспын 64 процентлы йылӥз. Кык но ӝыны сюрслы трос луиз, ивортэ гурт ужъёсъя но сиён-юонъя министерство. Герефорд но ангус выжыысь пудоез 33 возёсъёс вордо, ар ӵоже соослэн лыдзы 10-лы йылӥз. Сӥлё выжыысь пудо уллёзы 12 ёросъёсын вань. Туэ ар кутсконысен отын 300 котыр кунянъёс вордскизы, 70 тонна пала вылӥ ӟечлыко сӥль поттӥзы. Тодады вайыто, сӥлё выжыысь пудоез будэтон удыс Удмуртиын 2020-тӥ арын азинскыны кутскиз. Элькунамы «Вкусы России» вожвылъяськонэ пыриськыны мылкыд карисьёслэсь куриськонъёссэс кутыны кутскизы. Ужрадэз нырысьсэ кылем арын ортчытӥзы. Котькуд улосвыл жюрилэн ёзчиосызлы аслэсьтыз тужгес аспӧртэм сиён-юонзэ дунъяны поттэ. Валтӥсь курон — со улосвыллэсь йӧскалык аспӧртэмлыксэ возьматыны кулэ. Для нас не важно, насколько крупное это предприятие. Это может быть маленькое фермерское хозяйство. Ну, например, копчёный гусь. Почему бы нет? У нас он производится в Удмуртской Республике. Это может стать также прекрасной возможностью представить наш регион. Уникальный и представлял колорит Удмуртской Республики. Ну, например, в прошлом году мы представляли перепеч удмуртский. Мне кажется, это тоже интересная вещь. И вообще до 1 сентября будет проходить отбор, и отбор будет проходить по всей стране. После этого все продукты будут разбиты по номинациям. Конкурсын вормисьёс агроакселераторе пыриськозы. Отын соос асьсэлэсь брендзэс азинтыны дышетскозы. «Удмуртия» издательствоен поттэм книгаос «Красная площадь» нимо калык куспо фестивальлэн дипломъёсыныз пусъемын. Ужрад та нуналъёсы Россилэн шоркараз ортчиз. Отчы 45 улосвылъёсысь книга поттонъёс пыриськизы. Соос кылем арын поттэм тужгес пусйымон изданиосынызы тодматӥзы. Кылем ар ӵоже поттэм книгаосмы пӧлысь жюри синйылтэм «Удмурты на земле древних алангасаров» книгамес, со милям куинь кылын, нимысьтыз дипломен пусъемын «Удмуртская народная кухня» книга. Ну и данъет шедьтӥз Россотрудничество федеральное агентстволэн дипломез «Секреты удмуртских мастеров» книга понна. Огъям «Эктоника. Бабушкина дача. Панамский канал» фестиваль туэ сизьыметӥзэ ортчиз ни. Фестивале лыктэм котькуд адями аслыз тунсыко площадкаез бырйыны быгатӥз. Елена Слесарева азьланьтоз. Кык нунал ӵоже капчи мылкыд кузьмазы «Эктоника. Бабушкина дача. Панамский канал» огъям фестивалез радъясьёс кунооссылы. Нош соос оло нош быдэс дуннеысь вуэмын вал. Таиз пияш, кылсярысь, Аргентинаысь. Yo estoy muy contento. Я очень доволен, очень счастлив. Me gusta mucho. Мне очень нравится. Muy buena energía. Прекрасная энергия. Sol hermoso. Прекрасное солнце. Gente hermosa. Прекрасные люди. Прекрасное настроение. У нас тут танцы, танцы. Присоединяйтесь. Куке но чылкак удмурт фестивале ӟуч пуштрос пыртон, мукет фестивальёсын огъяськон — со умойлы гинэ, валэкто «Эктоникаез» радъясьёс. Зачем мы это всё делаем? Для того, чтобы вовлечь в наш удмуртский мир русскую аудиторию. Это очень сложно, когда ты делаешь только про удмуртский такой контент, так сказать, удмуртов, удмуртское для удмуртов. Но когда ты подключаешь сюда что-то извне, намного интереснее, то есть даже не то, что интереснее, а масштабнее, то интерес к данному проекту возрастает. «Эктоника» котьку сямен ик сцена вылаз люканы тыршиз тужгес но яркыт удмурт кырӟасьёсты. Рэпен, эстрада кырӟанъёсын ӵош чузъяськизы калык крезьгуръёс. Нимысьтыз фестивале шуыса вуиз «Зарни шеп» калык ансамбль. Адями гуртаз ужзэ кельтыса лыктэмын учкыны, милемыз учкыны лыктэмын. Ну, со сюлэм шумпотэ. Всё равно как-то волнуешься. Сюлмаськоно, что Но адями трос ке учке, всё равно пидес куалекъя кадь. Яратода, чиртода, чупало бордад чиртода, малпало тушкем яратонмес. Малпало тушкем яратонмес. «Эктоника» кемалась ини яратоно фестивальзы луиз тросэзлэн шаерын улӥсьёслэн. Туэ капчи мылкыд кузьмась ужрадлэн 5 час ӵоже кыстӥськем концертаз 3 сюрс котыр адями вуиз. Нош нырысетӥяз, сизьым ар талэсь азьло ортчем фестивальын учкисьёс 300 котыр гинэ вал. Фестивалез ортчытӥсьёс кӧня ке ар ӵоже ини ӧтё бадӟым ӟуч кизилиосты но, туэ ар но пӧртэм ӧй вал. Фестиваль йылпумъяськиз, сое радъясьёс кӧня ке шутэтскыса вылезлы дасяськыны кутскозы ини. Маин со паймытоз, гожъяны кутскозы куарусёнэ. Елена Слесарева, Павел Яскин, «Иворъёс». Нош пӧсьтолэзе классика крезьгурез яратӥсьёс понна «На родине Петра Ильича Чайковского» нимо искусствоосъя фестиваль усьтӥськоз. Лулчеберет удысысь тужгес яркыт ужрад туэ 64-тӥзэ радъяськоз. Таяз арын концертъёс нырысьсэ Ижкарысь, Сарапулысь но Воткинскысь площадкаосын ортчылозы, нош валтӥсез Ижкарысь «Динамо» стадион луоз. Луоз открытие «Динамо» стадионын. Бадӟым концерт луоз, фестивалез усьтозы Москваысь филармонический симфонический оркестр, кудӥныз кивалтэ Юрий Симонов, туж тодмо дирижёр, и фортепиано шудоз Денис Мацуев. Сое ми тоже ваньмы, ваньмыз сое тодо. Йылпумъяса куазь сярысь. Та арня пумозь Удмуртиын куазь пӧсь возиськоз. Со сярысь Элькун гидрометцентрлэн пресс-службаез ивортэ. Чакламъёсъя, температура та нуналъёсы трос аръем лыдпусъёслэсь 4-6 градуслы вылынгес луоз. Нуназе омыр 33 градусозь ӟырдалоз. Уйёсы 14-ысен 19 градусозь шуныт луоз. Соин ӵош куазез эскерисьёс улосчиосмес ало: куд-ог интыосын зорылоз, гудыръялоз. Гудыръяса зорон вакытэ тӧл кужмояны быгатоз. Таин ваньмыз. Учке милемыз ӵуказе огдышем дыре. Ӟеч луэ.